Berada di rumah duka dari pasangan suami istri yang kemarin itu mengalami peristiwa kebakaran di kediaman mereka yang ada di Jalan Terusan, Seberang Ulu 1, Kota Palembang, di mana kemarin itu dalam peristiwa kebakaran itu bayi mereka yang masih berusia 15 hari tewas terpanggang. Jadi saat ini pasangan suami istri, Bapak Asmani dan Ibu Yusna ini sekarang tinggal menumpang di kediaman ayahnya yang hanya berjarak sekitar 300 meter dari rumah mereka yang terbakar. Bisa kita lihat kondisi dari orang tuanya juga sederhana, di mana dari orang tua bayi itu sendiri pekerjaannya sehari-hari adalah kuli panggul di Pasar Jakabaring. Saya akan mengajak kalian untuk coba wawancara dengan ibu dari bayi tersebut. Assalamualaikum. Ya. Bu, izin ya, nanya-nanya sedikit. Ibu siapa? Ibu yang dulu. Emaknya, emaknya, emak ini. Kalau Ibu? Ikak bininye. Yang orang tua dari bayi. Heeh, yang meninggal ya, anak Ibu yang meninggal? Iya, anaknye yang meninggal. Yang usia 15 hari. Iya, 15 hari. Tadi bayinye sudah dimakamkan, Bu, ye? Ya, sudah. Di mana tadi, Pak? Di Bawah Salam. Di Bawah Salam itu. Berapa? Oh, di depan sini, dekat sini, dekat rumah berarti, ya? Iya, dekat rumah. Oke. Ibu sendiri nih, Bu, Ibu Yusna ini, ya? Iya. Ibu, untuk kronologi dari kejadian itu cak mana, Bu? Maaf sebelumnya, Bu. Iya. Oh, kejadian. Kalau yang Ibu tahu bae? Heeh. Api, api di mane api? Apinye ni di kabel. Dari kabel. Heeh, di kabel, di lampu listrik. Heeh. Waktu kebakaran itu, Ibu lagi posisi di mano, Bu? Dia di buri, lampu tu hidup di tengah. Belakang dia, mai pecah dia ngomong, Mak. Di buri itu maksudnya di dapur. Di dapur. Di dapur itu kan belum motor. Jadi kami itu, aku bingung ngibang-ngibang di buri itu nak nyelamatke budak kecik ini, dak bisa lagi. Api lah besak nian di dalam kamar itu. Budak ini dah lagi turun dewek. Itu tahu kebakaran itu dari mana, Bu? Ada yang teriak? Orang luaran manggil. Orang luaran manggil. Posisi anaknyo, anak Ibu di mano? Di buri dapur. Di dapur itulah ganti aku. Dia dah lagi turun dewek, bapaknya nurun ni. Ikak nurun ni itu. Itu kan, maaf, Bu, bapak ni mengalami luka juga kan ini, Pak, ya? Maaf, aku nanya ke Ibu, Pak, ya. Heeh. Itu pas itu bapak tu keluar, ya? Ngapo, Nak? Pak, sempat keluar berarti bapak tu? Nak nolong bayi tu aku tu. Dak sempat lagi. Jadi aku dah tak silap api. Heeh. Silap api. Jadi ini pacaknyo akibatnyo. Oke. Jadi, Tribuners, maaf sebelumnya, memang ada ayah kan Pak Asnawi, ya? Eh, apa? Asmani. Asmani, ya. Ayah kandung dari bayi yang meninggal, hanya saja memang tidak bisa kami sorot langsung karena beliau mengalami luka cukup parah di bagian punggung belakang. Jadi Bapak Asmawi ini berusaha menyelamatkan bayinya yang usia 15 atau 17? 17 hari. 17 hari. Cuma meskipun pengorbanan sudah bertaruh nyawa, bahkan mengalami luka cukup parah di bagian punggung belakang, hanya saja upaya itu tidak berhasil karena bayinya masih tetap tidak bisa diselamatkan begitu. Iya. Sementara sang bapak sendiri sudah dibawa ke rumah sakit seperti itu. Bu, untuk bapak sendiri kemarin itu berapa lama ke rumah sakit bawanya? Berapa lama kemarin itu perawatan tuh? Agak mana, Mas? Kita sini. Tak tahu dia ni, diajak itu oleh wong tu, saya diajak budak, wong yang ngajak dia. Kita ke sana ni. Heeh. Berubat dia. Ini sekarang Ibu tinggal di mano nih, Bu? Aku sekarang tinggal di rumah mbak aku. Kamu kenanya nak sikak, aku nyuruh nyiwe ke situ lagi. Numpang, Bu, ye? Numpang dulu situ. Ikak lagi numpang mbaknya. Oke. Rumah habis. Rumah habis. Habisnya. Sebelumnye rumah Ibu berbahan ape nih? Kayu ape? Kayu. Bahan kayu. Kayu yang memang masih bagus. Kayu bagus. Rumah itu lah lama, rumah. Cek, buang ke sikak, buang ke sikak ye. Rumah itu dari laki aku dulu. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.